Hello guys, welcome back to my channel. Pdiang sñiawbha ya phi le sa chisien wa yong ne ka sngi ka jingyachem ka yong i ha kani ka video, man ko yow man ko le kawa sei soh kawa sei sla yow man le ka jingimsen lane ka jingyapyntip ya iwi ya iwi. Tæ da boon bha kiwa kylli ya nga chaphang ka yadaw, mut ong ki da khang sakhiat ko ka mo. Tæ sin da phah aru na neng da kot u khang o, tæ da khang ho se. Tæ ama da yoo phi katæ wat wa i le, ym em de u pumi i, tang ka di dur masi le chapoh YouTube. Tæ phi him e ini u klam e ne yuluti man chisien na sngi daw plie lad u Blai ya kani ka yaw man o le ka yaw kawa ama jooh. Hynda da ong ka sorkar kam si kam i le ma hai ki man lada man kam katæ da yoo iwa inu inu i fete da pynman ki chnong thaw yong i. Tæ da boon bha yow kyrchan lang bha ya ki skur le. Nadooh ki skur ki primary ki nu nu ki skur nadooh ki yong Balang Catholic, yong Balang tu yong Pres, wam ter kumor le. Pynman ki ne fete ne mynta wow pumi fund yow pynheh pynkme ya ka skur ne bha yow su tulop ya ki nonghikai. Tæ me wat ha pyrdi tæ le man dang yoh lad bha malu mala wow pynman, tæ yuluti man chisien sngi daw pyrkhat hi ya sorkar lane daw pyrkhat hi ya imlang sahlang ne bha among i jakpoh nong. Boon kiwa ri masi le ne mynta pynman i ne ka yaw mto u pynman heuria wow pynman ki wasi ne bha wa bha hi. Itu kiwa em masi le ne mynta jakpoh i khon ki kti ki yong ki ne mynta ka yung ka sem ka yong ki. Bat wi ya ki yow mtoi wi bat wi tæ i tæ skur lane ki nonghikai la yow mtoi ne mynta pumi fund ki la hinu hinu mynta nadooh ki i sport lane ki kam chnong kam thaw man roi par lang bha ka fete wa pynman ki, tæ yuluti man daw wai wow chisien ka sngi. Tæ pait bha kiwa jooh man bha pa yadaw ham dooh jingkyrmen re. Ka jingkyrmen ha nga phi to em o. Ka i katæ ka jingkyrmen toh de wow ya teli wa mho ran de ni. Ha kam iwa bha u leh i ymtoh de, li toh ymtoh de man chanoi kam yong i hi. Tæ yuluti ha wi sngi u jop i among i hok, i hok le yong i yuluti u jop le i hi. Tæ daw yoh biang man ama jooh. Yow comment le mai bha. Tæ sñiawsuk pyntip ya phi le ne mynta kam step santarit kamwa da pynbna ya phi at ini dep saden. Tæ ne mynta le step le u pumi fund ki ya kani ka skur ka Dream Pre School. Katæ ka skur manda pumi fund ki ne mynta ya ka skur yow leh siu pynheh ya ka skur, yow leh siu u thooh nonghikai chooh, yow leh siu pynboon ki khynnah yow man le khynnah ki stad. Tæ ne mynta katæ ka skur pynman i kani ka fete. Tæ ha kani santarit wan kamwa jooh pynkynmoo ya phi. Tæ kynmoo bha u Sang Thla u le Swer wa u Sang Pamanik Wahchnong wum Jurem, u Tliah Dung Nakse wa u Bron yong Bitbel, u Mexico, u Bison, u Saw Dung Kha, u Ko Langstang. Tæ u Tliah u Ni Boy u Sniang yong u wa jop, u Rngem u Kil kata Bhalang Jwai. Tæ u Krang u Lieh Swer wa u Jra u Mi Salan. Tæ u Saw Kynta u Ke Rymbai pasa ya u Pring Bangla u Ma Long Terke. Tæ e chwa tang itæ le, tæ phi ya pon him step ya phi yoo dei khmat ki yong phi wa ka yaw fete mynstep man ko le ko bang le ha man ko le kawa hit. Nem sñiaw phi nga katæ em sa hali, em rang sa chi stiar lane ar stiar wa rang sa de hali wa rau po. Tæ ta le ke tæ bitit le wa chna yow chna kani video wa mlim ta wa dat slap, tæ chong re slap khajiak tæ wa pumi video. Tæ man pyndep bood bood ne nga le yow lai mynstep. Sñiawbha pait, ni bha khi kam man katæ ka ni tæ di akse, tæ ya pe bha bru ka ma tæ dung o. Poi dung le, mar ra mar dung bai. Tæ khamtam le u Thla yong le u Sang Pamanik le, masi Jurem, man ngan nya bai ka jing le. Yoo pa nga. Tæ ya win ham yu luti re na video. Tæ em bai video wa ring nga le, tæ manda lai hi, da upload hi, boi ten sar phi. Tæ u pan nga ka jingkyrchan na phi, wow ya support phi. Ya nga, support kamwa jooh support phi. Ni bha khi, ha li khi, le li khi bai ka, tæ channel la dep em hi ka, tæ wiar ar hoi. Jingyachem lang i thaw thaw man no, man a wi ne man dok man snam, pra Khasi Pnar i, yow ya klam i, nga hai wa klam kam ni video phi comment ya nga, tæ yoo le ne bu iwa yoo ha comment yong phi, yow pynhun ne phi, yow e jingtip ya phi le. Tæ ham dam re, kitu kwah poi mynstep la santarit poi. Poi ya silet phi, masi toh ku bang hi. La dam poi phi tæ da silet phi. Tæ la itu ym poi le arpher hi, boi boon kam boon jam. Tæ comment ne, wa nga daw pyntip wa ya phi wa i jop i rem ha tæ sngi. Tæ yong ne sngi, du itæ hi, khublei chiboon, kam yoo phi nga tæ da em ha bri, ym dat slap yow long o pum salai. Tæ manda jam slap yow lih dep noh to stiar, manda dep, pum thiam tæ met aram na, wiar ngi wiar jram, dep yow lai mynstep, tæ dep chong ya chwa, kat tu ni, toh por ban thung kba, thung kba, dep thung kba, tæ yow yachem biang i kam jooh yachem. Bye bye, khublei chiboon. Like, share and subscribe, support kamwa jooh support phi. Kynmoo, ham dam ya poi ha Khliehriat, Wahrasyih. Khublei, nang ya pait ki video wa ro, e le ka like, share, subscribe. Khublei.